Voilà, musiɓɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Haray no yurmi muraadu moƴƴuru no satti ko fota wona seeɗa, haray ko anndintingol on o neene boobo hewti ka meɗen ga. Haray o hewtino hannde heɓi balɗe fii e weltoro mo fii Allah wooto annabiijo fii no boobo opérire, musiɓɓe. Haray non ko adii adii ko e weltande julɓe Allah ɓen fow, wona o ma o. Haray ko non woniri, haray ko anndingol on, e sonnaaɓe goo kadi wallitorno e million 5, ɓen ko Amérique woni, ɓe winndani lan ka Messenger an. Haray on yaafoto tanti, parce que mi annditaali innde mon nden. Haray son suivi o émission lan, inni on barka mon, albarka yo Allah yoɓ on ko moƴƴi. Acciden haa ɓoya juuta wurna pay ko waɗa barke e maɓɓe. Haray sen yiwri ɗon musiɓɓe, haray e weltanto kadi haray sonnaaɓe goo no wontiri ka meɗen Amérique. Haray ɓen ɗon kadi ka jemma ɗo ɓe hewtini lan million 2, e nder on million 2 ɓen ni mi naɓir goɗɗi ɗin ka juulirde meɗen tooɗe. Haray oya kadi mi watta telemma ka fii o boobo. Haray non ko non woni ni on acca yakke, j'ai vraiment oublié le nom aussi. Mais de toute façon haray ko Madame Safia, Madame Safia addi on 2 millions ɗon. Haray Madame Safia holli ko innde mojobere maɓɓe nden ɓe addiri ɗin ɗon. Haray goɗɗi naɓire ka juulirde, goɗɗi naɓire telemma fii o boobo ɗo. Haray en gros, assalamu aleykum. Bien, innde mojobere men ɗon ko honno? Très bien, très bien. Haray musiɓɓe ko juuɓe haldi fotti wontirɓe ka meɗen Amérique woni ko neldi en on 2 millions fii ka jaamiyu meɗen e fii ko yowondiri kon e nawnaare o boobo ɗo. Haray ko anndintingol fii o boobo ɗo ko mankani en, haray fii opération on taw hino mankani en montant de 4 millions. Haray jooni en timmini montant 15 millions on fii e waawa naɓude o boobo, waawen opérude kon boobo on. Haray non kadi ko watti e mum, mi toroto kadi ballal julɓe Allah ɓen ɓe wallito lan kadi, ɓay si en yehi à part opération ji ɗin e waawi waɗde taw scanner fii annden hoore nden état mayre, examen ji makko ɗin, il faut moyen préparer montant de 3 millions et quelques. Haray piiji ɗi welaa fii, donc en grosso modo, si en heɓi on 4 millions manquant ɗo, en watten non kadi fii scanner on, ɓay ɗon anndi ko maa waɗo en ɗum ɗon, ko maa en saare waɗen ɗin ɗon piiji fow, ɓe waɗa wa 3 millions, il faut préparer ça. Hara si en yehi, ko e waɗo examen ji ɗin, waawi waɗde opération boobo on, toroɗen Allah yo Allah hayfinir cellal musiɓɓe, piiji ɗin ɗi welaa fii, kono c'est petit à petit qu'il faut faire les choses. Merci à toutes ces bonnes personnes qui nous ont aidés de près ou de loin. Merci à nos partenaires de confiance. Yo Allah ɓeydu jikkere hakkundeeji meɗen. Woodi ko yani woyi ɗo, immi hiɗo waltoraade men fii Allah wooti annabiijo. Haray meɗen weltanii, meɗen tori Allah yo Allah ɓeydu jawdi mon ndi. Assalamu aleykum. Aleykum salam. No hayfi? No hayfi. Hayfani boobo moƴƴa? Ɓanti hoore nden miya. Waaw. Je. O waata yaade haa ka. O yaata, o jottaako. Jottaako. O daraaki. Heɓi duuɓi 3. On nani musiɓɓe, ko boobo woni fembaaka ne? Baaba boobo on jaɓaali fembude boobo. Yo Allah hayfinir cellal boobo. Mon bébé, mon bébé, imo jalde, mon bébé. Ouh là là, mon enfant, ouh là là, yalla. Yo Allah hayfinir cellal. Yo Allah hollu men meɗen opéri nde hoore ɗum no iwi nde. Allah mi torke ma ko kanko wawi jogiti. Woyo nene. Wayyo. Nanaaki Allah. Eh, yo Allah moƴƴi nani. Yo Allah moƴƴi. Yo Allah moƴƴi. Haray musiɓɓe, ko non woniri e hewtuno ka meɗen, mi tori en ballal. Mi holli ɓe wondema haray miɗo hollude partenaire ɓe, si partenaire ɓe waawi tambitaade men no woowiri non, mi naɓa e boobo ɓen opéra, e ɗon anndi kadi haray représentant meɗen no wontiri Mali, ko si yehi, inchallahu, janngo waawen ardude e makko, ara o kippano en kadi o boobo ɗo, ka meɗen Conakry, ɓay ɗon anndi jinnuru ndun kadi Conakry welaa fii, ko maa heɓen représentant jo ton, ko waawa wondude e maɓɓe. Ma chérie, si tawi no woni men naɓi o boobo opérugol Conakry, ko an ñombo wata yawgol, wona ton? Ah, mi heɓa ko jokkanmi ton. Mi heɓal ko jokka on taw? Eey. Ko mo non okkorta ma ton ñaamete? Ɓay si tawi woni hajjano jindi, haray alaa ko tefana ma ñiiri. Si tawi kadi woni mi rondude kadi fii ñiiri ni sattay. Alaa musiɓɓe Conakry? Mari musiɓɓe de ton. Worgo ɓe no woɗɗori. 36 ɗo. Haray ɗo ni alaa ko okkora ma ton haray ñaamete kadi. Mi heɓoyay ɗum no okkora yam ton. Homɓe no ngara? Neniraaɓe am kam no yeeyde ton ñiiri. E waaway kontude ɓe no naɓana ma ñiiri ñande ɓe ka labtan. Ɗo be si mi nodduno ɓe mi landino. Musidɓe, néanmoins, si vous êtes à Conakry et que vous voulez aussi assister cette maman qui souffre beaucoup là, à cause de son enfant, c'est possible, hein. C'est possible de nous aider aussi pour sa nourriture. En tout cas, assistance humanitaire d'urgence accompagne toutes les personnes dans leurs besoins. Je vous invite franchement de nous aider. Ayons pitié tous de cet enfant. Une petite fille qui a 3 ans, elle peut pas s'asseoir ni s'arrêter. Et en plus de tout ça, mesdames, messieurs, sa situation est très compliquée parce que ben makko jaɓaali mo fembude. Sa maman souffre aujourd'hui, ben makko acciti mo. Elle souffre vraiment, alaa fus ko waawa waɗde hannde, si naa imo tambi tun oo boobo ɗo, musidɓe. D'ailleurs, mo no waɗi oo ɗo boobo waata gollugol. C'est la vérité. Hoore nden tun ko yo tambe wi. Musidɓe, haray boobo on ko waalto ko nga ɗum ɗon tun, to fii hoore nden ɗaa, en tori Yalla, yo Alla okkoren cellal, musidɓe. Yo Alla newnan en heɓen cellal fii o boobo. Ari boobo on ko. Kawɗen Yalla nani. Haray si Alla newni janngo meɗen yaade Mali, si men arti e jam moƴƴere, haray men waɗi on hito, men yaaden Conakry, ndaaren si Alla muuyay, waawen oppirgol boobo. Ko non woniri nani. Donc, mesdames, messieurs, merci à tous de la confiance, hein. Merci de la fidélité. Surtout, nous vous invitons de nous aider pour les 4 millions et les 3 millions pour son examen, pour le scanner et autres. Prenez bien soin de vous. Au revoir.